gen aro ching baksa gronggen, maina na·simang knalo re·baja ong·ode na·simang bang·en miss-rangko ka·gen, maina iade an·chingni ia hajal gni kolgrikesa bilsini matchotgipa Wangala ong·gen knalde. Da·salba chinga bebera indakenin chinga kusi ong·enga, aroba bang·bea manderangko nikatna man·enga, chingni ama apa, ano abi, aro indake baju ripengrangba sokba, aiao manderangba sokba, maina iano sokba jekode baju ripengko haigiparang baksa golpo grike agangrikeba gisik namen dongani donga. Iani gimin na·simangna chinga dikke nambea, ia an·chingni Wangala, indakgipa an·chingni krima ua, maina an·ching iano Dhaka songjinmao donggipa manderang apsan ong·e grongna man·enga, aro baju skarangko haina man·enga, iaba an·chingni namani aro baju skarangko haiani, manderangko haiani program donga. Na·simang re·babo, Dhaka Wangala Committee-ni manderang dikke nambegipa na·simangna ia Dhaka Wangalani kamrangko, dakanirangko dake on·na ong·ba, na·simang re·baja ong·ode ia Wangalani chu·sokani ong·jagen. Indake jerang atcha chinga Liang nama, ia janokma, ia nokma, ia janokma radiona ba sokja, iaba bang·bea chu·sokako mo, anga angni michikni. Chingara basakona radiona ba atcha re·bana ong·ja. Indake atcha changnaben na·simang dabo ong·bo, knalde re·babo, ong·gen, na·simangko welcome ka·na chinga donga, ching baksa gronggen. Aro angni kichi donggipa namnikate atcha dakgrikna changabo, aiao dake atcha dikke. Aro noksik sandigipa manderang nokse donga, bena namnika ka·na man·a. Anga dikke dake atcha ka·na man·ja. Aro bini bimungara Liang Richil, biara an·tangni bimungko agan, an·tangni bimungkode dikke taro, iani gimin bini bimungkode agana ska. Na·simang ia program-ko nichina. Mitela, mitela. Milita Ritchil, anga da·o nono bimung ia stage-o gakata gadoa gisik kanjrim kanjrim dake kene anga da·o gakataro. Ian daka sila me·chikmung da·sal, mikkang mingsinggiparangmung, A·chik nono abi jong adarangmung, ian dake ga·sue da·sal, an·sengani sal sokba. An·ching bibide pante me·trarang sokbagipa, an·ching ia Wangalana skang pante me·trarang apsan ong·e walgimik sroke mesae, golpogrika, jora baju sandigrika, ian daka ian somai an·chingni da·sal apsan gronggrikani ku·mong nangrimani sal, sokgrike mikkang nigrike an·ching apsan ong·e da·sal iano srok mesana da·sal sal sokbaha. An·ching ia salaram mikkangchak sagal rikam chigaoni Nama Boksogil Minima Misi Apa Saljongko gisik ra·anina apsan ong·e an·ching da·sal iano sokbaha. Indioba anga na·songna aganna ska, apa songa chusongni apa pagitcham budeparang an·ching apsan ong·e sokba, gisiko ka·e iano srokna an·sengna. Indioba an·chingni Nokgipa, an·chingko ba·atgipa chiatgipa Tatara Rabuga Stura Pantura aro Pa Saljongko mitelchina an·ching iano apsan soktoka. Ambin an·ching ua mitelako, ua amua kritarangko an·ching nikna man·oa. Indioba da·salde anga mingsingbate na·songcha aganna sika. Da·salde gisiko ka·e an·sengani sal ha. Indioba anga na·songna da·o mingseko aganatna sikaro. Indioba 1994 ia bilsio ia Dhaka City songjinmao Wangalako a·bachenga. Ia a·bachenggipa manderang da·o donggipa nokma mingsingbate Hemanta Henry Kubi aro nokme·chik ka·sara Kathy Haben Runa Chisim bisongkoba mitela songjanatna sika nokmarangko. Indioba ong·anggitcham nokmarangkoba nokme·chikrangko gimikkon na·songko mitela songjanape an·ching hai gisiko ka·e da·salni ia dakde wale krima Wangalana skang donggipa krimako an·ching apsan ong·e knatime nianga. Indioba an·chingni mikkango da·o a·bachengaon roe mesae mesokatgen, anga mingsingbate mol·molna sika, mikkango okamna sikaha An·senga A·chik Club, indioba Misra Chisim, Somapon Snal aro Menus Rongdi, ian sakgittam ia cultural club-ko bisong dilenga. Anga bisongko mingsingbate mikkango re·bapana mol·molenga. Wangala, Wangala, A·chik jatni rasongonin Wangala. Ia gitonin an·chingni da·salni Wangalani a·bachengani sal sokbaha. Mitela na·songko, chinga da·salni ia krimao na·songmung donga, anga Liang Richil aro donga. Anga Milita Ditoni, aro pante Liang Richil. এটা তো টুকরিরা মেস। ও, টুকরি মেস। Liang Richil angko aganaha angko indake nikenganani. Angade indake silgipa me·chik ong·ja. Indiba angko indake tariaha. Dhaka Wangalani beauty partner donga. Aro uaba da·sal je parlour-e angko indake tariataha. Angni hair style aro makeup-ko on·a New Bridal Beauty Parlour. Uni owner Suchona di, Suchona abi angko da·salde makeup on·a, aroba angni hair style-koba ka·a, aro iarang Dhaka Wangalani beauty partner. Iani gimin jerang da·salde Dhaka Wangalani beauty partner donga, parlour-na mitela, maina iade chang changni, iade angko ni mitelani sal ong·a mo. Atcha, mitela sokjan, mitelani sal ong·a mo, iani gimin mitela. Mitela, Wangalani rasong janapenga, Wangala, Wangala, A·chik jatnan Wangala, mitela. আমি লাইভ দেখছি, আমি যদি Mitela, mitela, ka·sara An·senga A·chik Club-ni me·chik me·a gimikkon mitela songjanapa ska. Indioba ia somoini bako anga mingsingbate mol·molna sikaha, hai an·ching an·sengna, Wangalao trokna, chonchongipa chadamberang, da·o mingsingbate Songjukti Chicham, Astha Mrong, Aradhya Mankhin, Wini Nokrek, ian chonchongipa nonorangni roako an·ching nikna man·oa. Gisik okae naminikjok. Ku·tuk ka·dingake sko dumi potte ang·a ki chonchona nono jojongrang. Gisik okani an·seng mesa aku mesa namung sembati. Hai, apsan ong·e da·oba jakpa doke an·ching mitelna sung janatna. Balbo, balbo, o bibal, balgawe nibo, balsroe simil dengdeng, balgae ken·robo. Da·o an·chingni mikkango git ring·e knatna re·baenga, Adit Tongri. Mikkango re·bagipa nono jojongrang, ka·sapae na·song mikkango re·banabe. Na·song on·tisa ketchirango dongemuna nibo, mikkango re·baode, na·song re·ba ong·ode jerangan video ka·enga, uarangni disturb ong·enga. আর সেই সাথে বিশেষ আহ্বান রাখতে চাই, মিডিয়ার বন্ধুদেরকে বিশেষভাবে আহ্বান করতে চাই, যখন পারফরমেন্স হবে সামনে, তখন আমরা এক সাইড দাঁড়িয়ে আমরা ছবি নিব। হ্যালো, হ্যালো। Lakun Antham Nam. Tahu ni nak buat di Sumul Dingding di bawah kok. Oi, Joel Bhai. Ada Joel Bhai. Kishore Gloria sini. An·ching Adit Tongriko, an·chingna daplik na turiri dake gitko ring·e na janina. Ka·sara A·chik ripengrang, an·ching da·o nina man·a. A·chikrangni pagitchamrangni chingoni ku·rangchi nikbaenggipa ia chambil mesa, ia mesako an·ching nina man·a. Anga da·o mingsingate okamna sika, An·seng A·chik Clubni teamrangko. An·ching ia Wangala skang Baik, please. Baik. Ka·sara Sukulang. Wangala skang, A·chik manderang, Misi Saljongni, di ektupa, Rakchakti, chambil chinara, aro kita keparangko, A·chik, sa, ja. Warko muktina, kucing sa, namata. Wangalani salo, Myanmar rokko ima. Kita. Saudi, mi misi cha·ja. Hati jas wal jani bebe·ra. Uri kemen sa, wal jani somoio. Cheng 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 sa. Wangalani jakmansa chambil akticha. Srokachi jakmansa ako. Ba·ra katoti kisango katoti. Mesaari komo rangara kombole. Sugat sugat de. Nang mata rangara wako chambil agako pela. সুপ্রিয় সুধী, আমরা লক্ষ্য করতে পারছি গারোদের কৃষ্টি সংস্কৃতিতে কৃষি সরঞ্জামের যে দেবতা আছে, ওনার জন্য কোনো ধরনের পূজা অর্চনা না করে গারোরা, পূর্বের গারোরা কোনো ধরনের শস্য বীজ বা ফসল নিজেরা খেত না। আর সেই সাথে চাম্বল নামে যে ফল আছে, সেই ফলটিকে কাপড় দিয়ে পেছনে বেঁধে এইভাবে নৃত্যের তালে তালে সম্মিলিতভাবে আনন্দে নেচে গিয়েছে। আমরা লক্ষ্য করতে পারছি সেই দৃশ্যটি। সুপ্রিয় সম্মানিত সুধী, আমরা জানি ওয়ানগালা শুধু নবান্ন নয়, ওয়ানগালা গারো আদিবাসীদের একটি অন্যতম ধর্মীয়, সাংস্কৃতিক, সামাজিক একটি কৃত্য। আমরা সেই সাংস্কৃতিকের একটি অংশ আমরা দেখতে পাচ্ছি। Mitelbea, An·seng A·chik Cultural Clubko mingsingate mitelchura sung janatna sika. Hai, an·ching da·oba buk buk kum kum dake jakpa doke mitelchura sung janatna. An·ching A·chik jatde, ringna cha·na skangde, sasat so·e, an·chingni miterangna on·chengachim. Cha·na ringna skangde, an·ching miteni, mitena on·eha cha·achim. Uni gimin da·o an·chingni ia nambegipa git baksa an·chingna jinma apsan ong·e, an·senge pinikatna re·baenga, Garo Beauty Parlour Owners Association-ni abi anorang. আমাদের আজকের এই অনুষ্ঠানের পরিক্রমায় বিশেষভাবে গারো Beauty Parlour Owners Association-এর একটি নৃত্য নিয়ে আসছে, An·ching A·chik jat, ringna cha·na skangde, on·chenge sasat so·e roa. এই গানের নৃত্যটি নিয়ে আসছেন Garo Beauty Parlour Owners Association। Uamangrangni an·chingan dakpini galchoa, uamangrang an·chingko sile nitoe tarina man·ja, indiba siliba dakpini galchoenga chiokraba man·a. Aro uamangrangan da·sa an·chingni Dhaka Wangalani beauty partner, uamangrangko uni giminba lopena. Hai an·ching dos samsi dakpini jakpako dokatna uamangrangna. Indiba ka·sara ripengrang, an·ching knana ska man·engjok mo. Jakpa dokna aratni, jakpa doka knaja. Gisik nama ni gama. Namnikode hai da·o changsa jakpa dokna mittela rasong jananaba. Indiba an·ching da·o nikna man·noa. Chiringni chiko koe. Ia gitni roako an·ching nikna man·noa, roa mesako. Anga mingsingbate Isita Ruga, anga biko mingsingbate mol·molenga. সুপ্রিয় সুধী, আমাদের আজকের অনুষ্ঠানের পরিক্রমায় একটি দলীয় নৃত্য নিয়ে আসছে ইশিতা রুগা। না, তাহলে পিছিয়ে যাবো গা, পিছিয়ে যাবো নাকি? না থাকবো? ওদের কি বেশি খারাপ লাগতেছে? ইশিতা রুগা ও তার দল। আর সেই সাথে প্রস্তুত থাকবে বাংলাদেশ গারো ছাত্র সংগঠনের সাংস্কৃতিক দল। এখন তো পিঙ্কিদের এখনো গানই হয় নাই, তাহলে শুনবো না? ওদের একটু বলো, একটু পানি ঠান্ডা করে। এক মানুষের স্টেজ পারফরমেন্স হয়ে গেলে আমরা যাবো গা। তাতে ছবি তুলে দিব তো? আচ্ছা, আচ্ছা। হ্যাঁ। আচ্ছা, আমি আসতেছি, দাঁড়াও, রাখো। আসতেছি। হ্যাঁ। লাইটটা বুঝা যায়, এটা থাকলে ভালো। ডিসকো লাইট দিতেছে তো, ছবিগুলো বার্ন হয়ে যাচ্ছে। হ্যাঁ, আমি এটা বুঝি। একটা লাইট দিলে একটু ছোট হয়ে গেছে না নাচেরটা? এখন আমি এটা রাখবো ভাবতেছি। এখানে রাখবা? হ্যাঁ, এটা রাখলে হবে। ওটা করে দিই। Mittela, mingsingbate mitchel rasong janapna ska. Isita Ruga aro bini ripengrangko. ধন্যবাদ জানাই দলীয় নৃত্য পরিবেশন করার জন্য ইশিতা রুগা ও তার দলকে। আর সেই সাথে বিশেষভাবে আহ্বান রাখতে চাই আমাদের আজকের এই অনুষ্ঠানের পরিক্রমায় বাংলাদেশ গারো ছাত্র সংগঠন বাগাছাস, বাগাছাস সংগঠনের সাংস্কৃতিক শিল্পীদেরকে গান পরিবেশন করার জন্য আহ্বান করছি। Ripeng burisa anga balmana. Ma·sijaiha anga inbox ka·mana. Ian somoio anga an·chingni mikkango da·o changsa silbee an·sengpile·tna okamatenga Mishra aro bini ripengrangko. Aro ian an·sengako choreograph ka·aha Mishra Chisim. Ian an·senganiko dancer choreograph ka·aha Mishra Chisim aro git ong·jok Ripeng burisa anga balmana. Ma·sijaisa anga inbox ka·mana. না, না, লং দরকার না। পাচ্ছি না। পরবর্তীতে তৈরি থাকার জন্য আহ্বান করছি বাংলাদেশ গারো ছাত্র সংগঠন বাগাছাসের সাংস্কৃতিক দল। পরবর্তীতে তৈরি থাকার জন্য আহ্বান করছি। একটু সামনে যাও, কে বলবে? সামনে যাও, একটু আপনার সামনে যাও। Mangaba, nokni buri ine de, balman jok koyang naba, angkuba kima kat bole, dak makasong naba ang nade, sekat tong si de, jane, naba ni kinga koni sawan, lekat usa ane, wala aung sa, nokni buri sa, nang geta dak ki biar yang naba sa, enja kai mi nang ayo den sa, ko kai ba biar de sung kinga sa sa, wala aung sa. Nokni buri sa, nang geta dak ki biar yang naba sa, enja kai mi nang ayo den sa, ko kai ba biar de sung kinga sa sa, dak le wala mi na ang ko din na be, dak la ka sa ko dun ma na be, nokni ka sa ge pa cha me ko, rup na a, wat na be, ruang jok ma, nokni kam ko, angni buri na, sko nokni bal ko, na sa ba sa, kaya nokni man ko. Inbox kat mana. Mitelbejok, an·chingni iano angjorarangko indakpile kusi ong·e ka·dingsmit smit dake mona an·chingna chroke mesokpina gita·na. Ian somoio da·o an·chingni mikkango re·baenga Bagachasni manderang. Ian somoiko chinga Bagachasni manderangna somoiko on·na ska. আমাদের আজকের অনুষ্ঠানের পরিক্রমায় এ পর্যায়ে বাংলাদেশ গারো ছাত্র সংগঠন বাগাছাসের সাংস্কৃতিক দল পরিবেশন করবে। ওনাদেরকে গান পরিবেশন করার জন্য আহ্বান করছি। আচ্ছা, 1 মিনিট বিরতি নিতে চাই, যারা মঞ্চে আছে তাদের অনুমতিক্রমে। আমাদের আজকের এই অনুষ্ঠানে মাননীয় প্রধান অতিথি আমাদের মাননীয় প্রতিমন্ত্রী শরীফ স্যার চলে যাবেন এবং বিশেষ অতিথি ডিআইজি স্যারও চলে যাবেন। আমরা স্যারদেরকে আবারও কৃতজ্ঞতা এবং ধন্যবাদ জানাতে চাই। যাওয়ার আগে যদি স্যার দু একটা কথা বলতে চান, স্যার, অথবা বিদায়ী কথা বলতে চান, স্যার। ডিআইজি স্যার, স্যার, হাবিব স্যার কি বলবেন? ধন্যবাদ। আজকে আমরা যে অনুষ্ঠান এখানে উপভোগ করলাম, আমাদের প্রথমে আলোচনা ছিল এবং এরপরে আমরা বিভিন্ন নৃত্যানুষ্ঠান এবং গান যে পরিবেশনা দেখেছি, সেটি কিন্তু আমাদের খুবই আপ্লুত করেছে। আমি বলবো যে উল্লসিত করেছে। মাননীয় মন্ত্রী মহোদয় নিজেই বলতেছিলেন যে তাদের অগ্রগতি কিন্তু ঈর্ষণীয় পর্যায়ে চলে গেছে এবং আমাদের সর্বান্তঃকরণে সবসময় এটির সাথে থাকতে হবে, আমাদের সহযোগিতা করতে হবে এবং আমরা সবাই মিলে যে একটি সমাজ, অসাম্প্রদায়িক সমাজ, জাতির পিতা বঙ্গবন্ধু শেখ মুজিবুর রহমানের, সেটিকে বাস্তবায়নের জন্য আমাদের সর্বান্তঃকরণে কাজ করতে হবে। এবং এই যে পরিবেশনায় মন্ত্রী মহোদয় এবং আমি নিজে এবং আরো যারা এখানে ছিলেন, সবাই অত্যন্ত প্রীত, অত্যন্ত আনন্দিত। আমরা সকলকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আজকের যে আয়োজন, আমাদের হেনরি হেমন্ত কুবি এবং তার সাথে যে টিম, সকলকে আবার ধন্যবাদ জানিয়ে এবং এখানে ইনভাইট করার জন্য কৃতজ্ঞতা জানাচ্ছি। মন্ত্রী মহোদয় নিজে বলেছেন, তার পক্ষ থেকে আমি এবং স্যার নিজেও একটু কথা বলবেন। স্যার বলছেন যে সুন্দর, মানে, এখানে উপস্থাপনা, তার জন্য তাকে ধন্যবাদ দেওয়ার লোভ সামলাতে পারছি না, এজন্য স্যার কথা বলবেন। ধন্যবাদ। Thank you very much, ডিআইজি স্যার। আমি সত্যিই খুব গর্বিত এবং আমি গর্বিত মনে করছি আপনাদের ওয়ানগালায় আমার পিএস হেমন্ত কুবি হেনরি হয়েছে বিধায় আপনাদের মাঝে আসতে পেরেছি। আপনাদের সকলের প্রতি এই ওয়ানগালা প্রোগ্রামের শুভেচ্ছা এবং মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর পক্ষ থেকে আপনারা সেই শুভেচ্ছা গ্রহণ করবেন। ধন্যবাদ। আমি যেন বারবার আপনাদের এই ওয়ানগালা অনুষ্ঠানে আসার সুযোগ পাই। ধন্যবাদ। আসসালামু আলাইকুম। Hello, hello. Sound. Hello? Hello? ধন্যবাদ জানাই। হাজার পাহাড় আর দুঃখ নদী পেরিয়ে এই গানটি পরিবেশনার জন্য আসুন আমরা আবারও উষ্ণ করতালির মধ্য দিয়ে বাগাছাস সাংস্কৃতিক দলকে ধন্যবাদ জানাই। Jakpa Dareng Theka, ia git baksa da·o an·chingni mikkango an·sengepina gita re·baenga Opsora Nokrek. Ian somoio Opsora Nokrekko bini ripengrang baksa chingna an·sengepina gita ani an·ching ia mikkango okamatenga. Jakpa Dareng Theka, Opsora Nokrek aro bini ripengrang. Haidani dangia Romero oro choka Chapada ring di toka Titing nong peng nong toka Hai kitung nong boda Hai chapa di boda Churugale migale, chungi chungi tokeha, mania asal wangana, mania asal wangana. Songmani wangala, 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 wangala. Achikchatira songmani wangala. Tangtang kapena, atur bangsi sesa. Kapante noma, rinero esa. Wangala, wangala, wangala. Achikchatira songmani wangala. Janira mukkangni rikma chuja samgane. Janira mukkangni rikma chuja samgane. Aro rasi dok mandarangko ganesa. Leleng bebe achung, achung nomor rangko, achung nomor rangko. Wangala, wangala, wangala. Achikchatira songmani wangala. Wangala, wangala, wangala. Achikchatira songmani wangala. Mitela. Mitelpina ska Apsara Nokrek aro bini peng bajurangko. Ian dake gisik okrae ro·e mesae, an·chingna mesokatana. Mitel rasong janapna ska. Gitchak gipok rimit tangsek tangsim gane ian dake ro·ani gimin. Hai an·ching hau changsa jakpa doke mitel rasong janapna. Indioba anga da·o mingsingbate mol·molna skaha. আপনারা দেখতে পাচ্ছেন আমাদের ঢাকা ওয়ানগালা আজকে উদ্বোধনী অনুষ্ঠানের প্রথম দিন এবং কালকে শেষ হবে। দুদিন ব্যাপী অনুষ্ঠান আয়োজিত হচ্ছে ঢাকা লালমাটিয়া হাউজিং অ্যাসোসিয়েশন স্কুল অ্যান্ড কলেজ মাঠ প্রাঙ্গণে। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন আমাদের সামনে এখন সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান অনুষ্ঠিত হচ্ছে। Indioba mingsingbate tarisoe dongkana anga mingsingbate mol·molenga, Nadia Richil aro Pinky Chiran. O Nadion kanik nuna? Do Nadion kanik nuna? Nadia ar Pinky. Ri·angni ngonang, samsang ramako nikatanga chelao. Name nameni, bikoni engo, jada changa gisiko. Ri·angni ngonang, samsang ramako nikatanga chelao. Lipstick kajol pugidang selane. Subedia, ayau bini gunang katong sapela. Mitoya, bini bini jugi mena kapela. Subedia, ayau bini gunang katong sapela. Mitoya, bini bini jugi mena kapela. Kani kajawati, setek-setek kami, rigang-ringa heroin dake. Longpeng jeans ko gane, chola gitchak gane, nitoata sangkep gane. Kani kajawati, setek-setek kami, rigang-ringa heroin dake. Longpeng jeans ko gane, chola gitchak gane, nitoata sangkep gane. Mitra no minito arira, no biba beta, guna biba beta milai. Mitra no kutu ginure. Rakna paja, ni tu rak tu dui ki sot ni. Ni tu rak nang mung rak, nang ku rak chak ku rak, mung tang rak ku suri ai ki. Ni tu rak ni ni tu rak ni rak. Ni tu rak ni rak. Mitela, mingsingbate mitel rasong janapna ska. Da·o ruang bapa, noa bidangko mingsingbate mitel rasong janapna ska. An·sengnek, gisik an·sengbiama? An·sengama? An·sengode, da·oba da·o minggipin da·o gadang dongkuenga. Na·song da·oba nina sikkuengama? Mitela na·songko, ian dake jakpa doke gimikan, gisik okae, namnikako on·ana. Indioba chingaba chingni gisepone, Dhaka Wangala bilsi 2021ni committeeni ong·e, na·songko mingsingbate mitel rasong janapna skaha. Indioba ia somoini bakko mingsingbate an·ching okamna ska, an·chingni gimiknin ha·ia, mikkang an·ching ha·ia, ku·rang ring·ako an·ching ha·ia, ka·sara Nadia Richil, aro donga Pinky Chiran, uan bisongni ring·ako an·ching nikna man·noa, knana man·noa da·o. Anga mingsingbate ka·sara knasoenggiparangna aganna ska. Da·salni ia Wangalani dakbewalni krimao dongamung, na·songmung baksa anga Liang Richil. Aro anga Milita Dipa Mri. Indioba anga mingsingbate mol·molna skaha. An·chingni ia Nadia Richil aro Pinky Chiranni ring·ani ja·manba da·oba dongkuenga. Anga ka·sara knasoenggiparangko anga sengnitime dongkana anga mingsingbate mol·molenga. Indioba uni ja·mande an·chingni ia Dhaka Wangala bilsi 2021ni rasong gnanggipa Secretary ka·sara Ujjal Azim, ia adam ua ja·manni krimakode bian saldilnoa. Anga mingsingbate biko ia gitni ja·mano biko bini saldilgipa programko saldilkana mingsingbate mol·molenga. Indioba na·songsa gimikchan chingade da·sal ia stage-oni chingade rengna bonga. Mitela na·songko, walnam. Mitela. Ian somoio na·simangni mikkango re·reko ring·e pindike, Nadia Richil aroba Pinky Chiran, uan baksa angaba na·simangko mitelan omnipia, mitelan baksa chini somoiko chinga inon bon·atenga. Aro uamangrangni re·reani gitko ring·ani ja·man, chinga ia chini somoiko da·salni jakrikrana somoi on·atenga. Ia gitni ja·mano ia somoiko mangen an·chingni jakrikra ia somoiko chinga Jadu, jakrikra on·enga. Jadu da, Jadu Richilko ia anga mingsingbate palna stage-o rikatna mol·molenga. Nadia Richil nang·ko sandienga. Jadu Richil. Check, hello, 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 check. Check, one, two, hello, hello, check. Hello, check. Hello, hello, hello. Hello. নকমা, এখন তো নকমা কেউ? এখন দদ্দ তো হ্যাঁ, বলছি, বলছি, বলছি। দদ্দ তো নকমা সামনে। হ্যাঁ, শান্ত, কি অবস্থা? কত দূর? ব্যাটারি আছে তো? আছে, আছে। আছে না? 265। অনেকেই তো দেখতেছে তার মানে। কত? 300 পার হয়ে গেছে, 400 দেখছে। এখন তো অনেক হচ্ছে না, কয়েক ঘন্টা উঁচু। সাউন্ডের কারণে ডেরে তেমন শুনতে পাই না। এটা আসলে সাউন্ড, কিন্তু তো সাউন্ড তো এমনি সাউন্ড তো পাই না। Ripengrang, jong ada no abirang, badaka jok achi ia cultural program? Namjok. Namjokma? Namjok. Ka·sara ripengrang, jong ada no abirang, na·simang pilakkon ia inaugural event-o attend ka·ani gimin, chinga bilongen Dhaka Wangala 2021 Udjapon Committee-ni pokko theke na·simang pilakkon bilongen mittelako janapa, salamko janapa. Anga piltaie na·simangcha mol·molskaa, hambun achini salgimik ia Dhaka Wangalani achi Wangala onusthan ong·gen, ia onusthano na·simang pilakkon anga attend ka·kana anga chini ia committee-ni pokko theke na·simangko bilongen mol·mola, hambun walni 9 tani moddhe ia program-o i·bakana. Anga na·simang pilakko hambun attend ka·na mol·mole ian somoio chini ia Dhaka Wangala 2021-ni nokma Mr. Hemonto Henry Kubiko anga mol·molskaa da·alni ia inaugural program-ko close ka·kana. Anga ian somoio anga nokmako mol·molenga. Mittela ia Dhaka Wangala 2021-ni secretary Ujjwal Ajokho. Noda oksa Bangla kusa agana ma. ধন্যবাদ। আচ্ছা, আচ্ছা। আপনাদের সবাইকে আজকের এই আয়োজনে আমাদের সাথে অংশ হওয়ার জন্য। আমরা খুব সুন্দর সুষ্ঠু পরিবেশে চমৎকারভাবে আজকের এই প্রোগ্রাম আমরা সমাপ্ত করেছি। কালকে 9:30 থেকে সন্ধ্যা পর্যন্ত আমাদের দিনব্যাপী প্রোগ্রাম। সকাল 9:30 থেকে আমরা জাতীয় সঙ্গীত, পায়রা উড়িয়ে, বেলুন ফেস্টুন উড়িয়ে আমরা আমাদের বর্ণাঢ্য র‍্যালি, ওয়ানগালার র‍্যালি আমরা শুরু করব। আপনারা সবাই সেখানে থাকবেন, সেই প্রত্যাশা করছি। কালকে আরো আছে 3টার সময় গারো ভাষায় ময়মনসিংহ অঞ্চল বনাম ঢাকা অঞ্চলের বিতর্ক প্রতিযোগিতা। তারপরে রয়েছে সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান, আমন্ত্রিত অতিথিবৃন্দ কর্তৃক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন সহ দিনব্যাপী আমরা বর্ণিল একটা কালচারাল প্রোগ্রাম, সম্মিলন, যা কিছুই বলি না কেন, এরকম একটা কিছু আমরা কালকে আরো বর্ণাঢ্য, আরো বৈচিত্র্যময়, আরো বর্ণিলভাবে উৎসবটা উদযাপন করব। কাজেই আপনারা সেখানে সবাই থাকবেন, সেই প্রত্যাশা করছি। পাশাপাশি আজকে যারা আপনারা কষ্ট করে এসেছিলেন, আপনাদের সবাইকে আমার আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ এবং কৃতজ্ঞতা জানিয়ে সবাই যেন সুষ্ঠুভাবে, সুস্থ শরীরে, সুন্দরভাবে যার যার গন্তব্যে পৌঁছতে পারেন, সেই প্রত্যাশা রাখছি এবং কালকে আবার নিশ্চয়ই সবার সাথে এইভাবে দেখা হবে। এই প্রত্যাশা রেখে সবাইকে ধন্যবাদ জানিয়ে আজকের এই উদ্বোধনী অনুষ্ঠান, সাংস্কৃতিক অনুষ্ঠান এবং এই সম্মেলনের সমাপ্তি ঘোষণা করছি। আপনাদের সবাইকে আন্তরিক ধন্যবাদ এবং কৃতজ্ঞতা। Walnam, good night, shubhoratri. Ka·sara ripengrang, bang·e waljok, anga pilakkon mol·molskaa, pilakkon na·song gipin gipin ada tarie abi tarie anggen, uan na·song pilakkon mol·molskaa, gimikan i·angbo, name name i·angbo, aksa aksa i·angbo, music aksan tarie anggen na kore, mane baddhotamulok i·angbo, bang·e waljok, sa name name i·angbo, gimikko anga mol·molskaa. Ar jerang stall-o donga, stall gimikna ang urut ka·a da·o. Na·song na·si stall-ni kamko bondho dakbo. Bon·ete ia dakbo, close dakbo. Da palnabo. Ei muhurto theke na·song bondho dakbo ebong bang·e waljok. Gimikni arang mo kan hambun walni da·o achi program. Walnio. Aching pilakkon arang anggen. Uni gimin anga na·songko.